Tóta, ka' nón: níhse's? Tó:ka', é:so ase'shòn:'a katkáthos. Ase'shòn:'a? Nahò:ten nè:'e? Enwá:ton ken enhstié:nawa'se'? Saterièn:tare ken nahò:ten ne ase'shòn:'a? Á:, wakaterièn:tare. Otsì:nekwar nikahtehrò:ten, onéhsio, onon'onserakó:wa, onerahtakà:te, ó:nenste tánon óhonte osahè:ta. Nè:ne kahehtà:kon tewatehià:ron ne konwana'tónhkwa' ne ase'shòn:'a. Tóta, kahehtà:kon ken téhse's? Iáh. Tóta, ka' nón: níhse's? Nó:nen í:kehre' akekhón:ni, ka' nón: nátke'? Á:, Tóta, tsi iekhonnià:tha' téhse's. Hen. Tá:ke'. Wa'konia'tatshén:ri. Tsi iekhonnià:tha' í:ke's. Hen. Tóta, hé, satkátho nahò:ten wa'ketshén:ri kí: ohahákta. Ka' nón: táhse'? Takena'tón:hahs. Á:, kahrhata'kéha. Kahrhata'kéha. Enwá:ton ken èn:keke'? Hen, tánon tsi niiawékon. Tánon tóka' é:so énhsko, enwá:ton wá:ion enhsón:ni. Tóka'ni enhserahwistón:ni kahrhata'kéha tekaiéston. Wakè:ka's ne karahwistón:ni tánon kahrhata'kéha. Iawékon. Saterièn:tare ken ónhka ne akó:ren iakawè:ka's ne kahrhata'kéha? Istá! Á:, hen, tó:ske'. Tsi saterièn:tare ken ne ónhka shé:kon nakó:ren iakawè:ka's ne kahrhata'kéha? Ahá, shakostòn:rha. Hen, tóka' nòn:wa. Nek tsi shé:kon skaià:ta. Skaià:ta. Skaià:ta shé:kon. Kontírio ohkwá:ri. Kontírio ohkwá:ri ronè:ka's ne kahrhata'kéha? Hen. Nek tsi ne kahrhata'kéha tsi niió:re ken' niwà:'a, tánon ne ohkwá:ri tsi niió:re tsi raia'towá:nen. Tó:ske', nek tsi é:so tehatskà:hons thí ohkwá:ri, tánon é:so í:raks ne kéntsion thí ohkwá:ri. Tho ken nitia'tò:ten ne kontírio ohkwá:ri, né: tsi wakhskaré:wake niwaki'tarò:ten? Hen, rotihskaré:wake nihoti'tarò:ten ne onkwehshòn:'a. Tho ní:tsi ronwatiienté:ri. Iah tha'tehononhiá:niks tánon ronwatiienawà:se' ne ótia'ke onkwehonwehshòn:'a. Tánon ken ne iákwaks kéntsion tánon kahrhata'kéha?